Te kolona vaelesi se masaki e lasi tena pokotiaga ki olaga o tino mo te lalolagi saukatoa. E tāua ke toka lei tatou faka te mafaufau, ke mafai ne koe mo au o agai atu pokotiaga o te famai lasi tenei. Konei nisi o auala ka mafai o manavase io me ka manatu mafa tou mafaufau ki ei i taimi o fakalavelave lasi penei. Tasi, togiga o meakai i sitoa. Ka lasi te manavase o fakaputu io me togi meakai ke lava kae toega. E tonu me sili atu te nofo fakatokatoka. Kae masaua me ka togi au mea ke uke ki, tou tuakoi ka mafai o se lava io me se maua ne ana mea. Maise meakai penei mo laisi, suka, falaoa, ka mafai o palele i loto i te sitoa. Ia tela la, ke masaua ne tatou a tou tuakoi ke mafai foki o maua ne lotou meakai i taimi faigata penei. Lua, lagona fanoanoa o te nofo sesologa. Te social distancing se tasi o auala e puipui ei te pisi o te masaki. Ko tena uiga, tatou ka mafai o nofo mavaevae mai tou takaga, kāiga i se taimi leva. Mea nei se faifaiga tāua e tau o fai ne tatou takitokotasi mo puipui tatou, kae maise mafai te masaki ko isi i te atufenua. Tela la, ke masaua o asi sale tatou ki tou takaga mo kāiga pele i tou loto, e auala i meli mo telefoni, maise i taimi faigata penei. Tolu, fiu io me fita e mafua mai te nofo tokotasi io mo te nofo mavaevae. Ka nofo tokotasi koe i tou fale i se taimi e leva, e lagona ne koe te fita mo te fiu ona ko te seai ne mea e fai. Maise tāua kolā e fiafia o nofo fakapotopoto. Tela la, e tāua ke maina tatou me mafai faeloa ne koe mo au o fakatakavale a vaega lagonaga penei. Fakamau ki lalo so se mea e manakogina ke fakataunu ne koe. Faitau tau tusi, fai au galuega i loto i te fale, fai au tafaoga, fakaakoako i te kolose, kae fakamalosilosi foki tou foitino. Fa, tala se tonu mai te internet. I aso nei, te tokoukega o tatou ka faigofie te faitau io me onoono ki so se mea i luga i te internet. Kae masaua me i nisi taimi, a tala solo i luga i te internet e mafai o se tonu, kae fakamafua ne ia te nofo manavase o tatou. Tela la, e tāua ke sao faeloa au tala mai te internet, koi tuai o talatala atu ki ou kāiga mo taugasoa. Lima, manavase ki kāiga nofo mao. Se mea e tau, ko tatou ke manavase ki tou kāiga nofo mao, ona ko te masaki tenei, kae ke moa foki e tō siliga tou manavase, kae maina ia tatou me i te lasi o te manavase e fakamafua ne ia nisi o masakiga ki loto i tou foitino. Ola fiafia kae usiusitai ki fakatonuga mai te matagaluega o te ola lei. Fakatumau te fesokotaki i luga i telefoni io me ko meli iti o asiasi ki ou kāiga. Ono, manavase e auala i mea tau tupe. E tonu, me talu mai te kamataga o te masaki tenei, tokoukega o tino ne fakamalolo ona ko te taumafaiga o malo takitasi ke fakafoliki te pisi o te masaki tenei. Mai te seai o peofuga io me ko alaga sene masani o kāiga, ka lasi ki te manavase ka pokotia i ei latou. Kae masaua me tāua ke moa tatou e tō manavase malosi me aumai ne ia a masakiga e uke ki tou foitino. Fitu, mafulifuliga ne mafua mai te masaki. E tonu me i te lasiga o faifaiga mo polokalame masani a tatou i aso takitasi, ne taofi katoa loa i te tupuga te masaki tenei. Kae sa manavase, me i te masaki tenei e se tumau. E isi faeloa se avanoaga mai mua nei, ka toe foki tatou ki te olaga masani o tatou, ma maua te vailakau e fakagata i ei te masaki tenei. Ke nofo fale ia tatou, me uke a vaega fesoasoani e mafai o maua ne koe mai te website o te WHO, pelā mo te WHO Illustrated Guide, telā ko te tusi e fakamatala i ei a faifaiga e mafai o fai ne koe ke fesoasoani atu i tulaga faigata o mea tau te mafaufau. Kae mo te vaitau nei o te COVID-19, ke fakatumau te fulu ou lima ki vai mo sopu, se pateletele ki ou mata, isu mo ko tou gutu, nofo i te fale kae fakafoliki te fanofano. Au faifaiga katoa konei ka fesoasoani ki te ola lei o koe, penā foki mo te ola lei o tino katoa o tou atufenua. Alofa ki so se tino, kae tumau te usiusitai ki fautuaga mai te matagaluega o te ola lei o Tuvalu ke puipui koe mo tou kāiga i te taimi faigata tenei.